त जय जोहार संगवारी हो। सीजी गुदगुदी चैनल में मैं जगन्नाथ साहू। अउ मैं बंटी यादव आप मन के स्वागत करत हूँ। संगवारी हो, का बताबे, मार्केट में आजकल ना टमाटर के रेट बहुत बढ़ गए। अउ बंटी भाई, मैं का बताऊँ यार, 4 दिन से ना मैं अपन घर में वो पटवा भाजी अउ वो खट्टा के साग खा खा के ना मैं एकदम परेशान हूँ। मोरो घर के वही दुख है भाई रे, का बताऊँ मैं? बताबे, बड़ा दुख है, का बताबे बेटा। तो संगवारी हो, फिर भी हमर छत्तीसगढ़ में कुछ कुछ आदमी ऐसे है जो टमाटर के अतना आतंक होने के बावजूद भी घर में टमाटर के झोझो बना के खावत है। सही बात है भाई रे। सही में। तो चलो संगवारी हो, आज हम लेके आ हन जो वीडियो, वो हावे विष्णु लहरे और निपु लहरे भाई जी मन के टमाटर के आतंक। तो चलो देखथन, ये महंगाई में, ये टमाटर के आतंक में भी ओमन हा का का करत हे तेला। तो बंटी, रेडी हस तैं? बिल्कुल रेडी हूँ भाई, मैं देख लूँगा। चलो संगवारी हो, फिर देखथन। त शुरू। टमाटर के झोल। हाँ, सगा सब बने बने? सब बने बने सगा। बाल गोपाल सब ठीक हे? सब ठीक है, बने। हवा एक झन नलाया। काम बुता सुघर चलत है? सब बढ़िया चलत। सब बढ़िया चलत। पानी कांजी कैसे रहे गा तुंहर राज म? अब हमर राज म तो नइ गिरत सगा। त कइसे, रात रुके के विचार हे कि नइं गा? अब कहाँ रुकबो सगा, अब घरो कोती काम पूरा भदराए पड़े हे। मतलब नहीं रुका? हाँ, कहूँ ओइसने समझा, अब दे, बस दू-चार मिनट में निकलबो कि सोचत। मोटा बेटा। मोटा बेटा। बाबू। मोटा बेटा। हाँ, तो एक ठो का। का हो गई? ये ले धर 500। 500? अउ जा माल लेके आबे। चिकन लेके आऊं का? नहीं बे, टमाटर लेके आबे। मैं पीला टमाटर के झोझो खाबो साले ले। जा। हाँ, लेके आत। एकर हालत खराब हो गई। हाँ, त सगा तुंहला टाइम होत होही, त लेवा, बिदा लेवा। बिदा लेवा? हमन काबर बिदा लेबो? तुंही तो कहत रहे गा, तुंहर काम भदरा हे कहिके। भदरा हे? तुमला कौन चुतिया कह दिस गा, हमर काम भदरा हे कहिके? ठीक कहत गा मोर लइका, कौन चुतिया आदमी तुमला कह दिस, हमर काम बुता भदरा हे कहिके? भाई सगा मन घर आए हन, त रात भर रुकबो, अब एके संग टमाटर के झोझो खाबो। मैं तो कहत हूँ, रात कन के जो टमाटर के झोझो बची ना, तेला बिहना खा के निकलते न सब। ए, बिहनिया खा। कैसे? टमाटर के चोरी। ये मन ना लेडीज वेडीज के भी रोल अपने आप करथे ना। देख ना। तो संगवारी मन ला जय जोहार, मैं पताल राम आप सबके स्वागत करत हूँ झोझो न्यूज चैनल में। झोझो न्यूज चैनल। मैं न्यूज चैनल लेते ही। टांग हटा, हम सीरियल देखबो। ए डोकरी, रुक, चैनल ला मत बदल, पहिली पूरा खबर ला सुन ले। हाँ। ले सुना गा। सुना। हाँ, त मैं कहत रहे हूँ, हमर छत्तीसगढ़ म जगह जगह टमाटर चोरी के वारदात सामने आवत हे। एती ओती चारों कोती जेती देखो तेती तेती सिर्फ टमाटर ही चोरी होवत हे। हाँ। अगर आप मन के घर में भी टमाटर हे, त सतर्क हो जाओ, सावधान हो जाओ, कहीं आप मन के टमाटर भी चोरी मत हो। चोरी ना हो। बहुत कीमती है भाई। मोर टमाटर ला भला कोनो चोरी करे सकही? हाँ, और डोकरी, चोरी तो होगे भाई, सही कहा था। लेकिन वही दे तोर घर म बहुत बड़े मुसवा भागत है। कहाँ है वो? पूरा मोर टमाटर ले कुत्ता? नहीं हे का? कहाँ है? तहूँ भारी बड़े लबरा हस। लबरा। तो कुछ बोलना हे त बोल। हाँ, त अंतिम म मैं सब दाई दीदी भाई बहिनी मन ला एक ही बात बोलना चाहत हूँ कि सावधान रहो, सतर्क रहो, अउ मुसवा के चक्कर म बिल्कुल मत पड़ो। टमाटर चोरी हो सकत हे। धन्यवाद। धन्यवाद। चक्कर में मत पड़। ये तब तो मोर टमाटर ला अपन भड़वा चुरा ली। ए डोकरी, कैसना बात करत हस? मैं तोला सतर्क करत हँव, तोर टमाटर चोरी मत होके, त मोरे ऊपर इल्जाम लगावत हस। नहीं, नहीं, बिल्कुल गलत बोले, गलत बात। हमन टमाटर ला काबर चुराबो? हमर तो खुद टमाटर के खेती हे। मैं जात हँव। सतर्क रहिए। ओ भाई, इतना टाइम हो गे, साले मन बड़ा रोल। मोर कीमती चीज ला नहीं लाए। कीमती चीज नहीं लाए। हेलो। हेलो। हाँ, कौन बोलत हस? मैं बोलत हँव। मैं कौन? मैं पादुल। कौन पादुल? ये बहुत सारा पादुल, तैं कौन सा पादुल? तोर ददा, का जानी? अरे पादुल बॉस। हाँ, बता ना बॉस, का हो गे? का हो गे? अरे बुढ़मारी के हो, दिल्ली ले मोर ओतना कीमती सामान आ गे हे अउ तुमन अभी ले लाए नहीं गे हव? सामान आ गे, लेकिन बॉस, हम तोरे फोन अगोरत हन। अरे कुकुर के भतीजा, अपन बाप के गलती के नतीजा, बरहा तोर जीजा, साले अब तो ठीक से काम करे सीख जा। वाह बॉस, का शेर सुनाए हस। अबे शेर ला मार गोली। शेर ला गोली मारे खातिर जंगल जाए पड़ही बॉस। अरे साले, का खा के तोर दाई तोला जन्मा हे रे? बादाम खा के बॉस, तभे तो इतना होशियार हँव। अरे होशियार, साले गधा गोतियार, जल्दी स्मगलिंग के माल ला पहुँचा, मोर 10 के फटे नोट ला लेके आ। यस बॉस, हम जात हन, ओला लेके आवत हन। चल, चल, चली। अरे जेती जाता हूँ ओती होता है चर्चा मोर, जिससे जो मिलता है वो लेता हूँ बटोर। अरे आज इसका तो कल पारी आएगा तोर, काबर के मैं हरों सबले बड़े चोर, चोर। बॉस, बॉस, बॉस! क्या बात है, बहुत अच्छा। अबे का हो गे बे लपर चंटू, कुकुर सही हफरत आए हस। बॉस, अइसे खबर लाए हँव, जेला सुनबे ना त खुशी के मारे मूत डारबे। अरे अभी तक अइसे कोई गाना नहीं बनिस जेन ला सुन के मैं चैन से सूत डारँव, अउ आज तक अइसे कोई खबर नहीं आइस जेन ला सुन के मैं मूत डारँव। तैं खबर सुना। बॉस, खबर मिले हे, हमने मोड़ मा माल के बहुत बड़े हेराफेरी होने वाला हे। माँ कसम, गौ गई तो। हाँ बॉस, कब तक हमन ये छोटे मोटे चोरी करत रहिबो? चल चलिन, बड़े हाथ मारथन और जिंदगी भर के लिए फुर्सत रहिबो। अरे मैं दुबराता नहीं हूँ, काबर दबा के खाता हूँ। और तैं अतके में रुक, मैं हुलिया बदल के आता हूँ। वाह, वाह, वाह विष्णु भाई। 10 के फटे नोट ला ओमन धरे। वही मन धरे। वो तो पुलिस वाला हे। अरे, इसना बड़े बड़े अपराध में पुलिसे वाला के हाथ रहिथे, हमला का करना? चल, चली हम दे के आबो। चल। बॉस, पहली बार चोरी करे, तुम फटा नोट निकाल। 10 के फटा नोट देवा, अपन माल लेवा। अबे लपर चंटू, चिरहा नोट चुरा के मोर पूरा बेइज्जती करा दिया, लेकिन वही चिरहा नोट के बलदा में साला लोग हमको का धरा दिया? क्या धरा दिया बॉस? ये सब ये वर्दी के कमाल हे। देख ना का हे। पकड़ तो। अरे ददा रे, अबे लपर चंटू, पैसा मैं दूंगा, तुम जाके दारू खोजो अउ मुर्गा मछली मारो गोली, आज खाबो टमाटर के चूचो। मन के मन के लाल हो गए, जब ले महंगा हो है टमाटर, टमाटर, टमाटर। मुड़ी पीटत हवय, कैसे बनी ही सब्जी बिना टमाटर, बिना टमाटर, टमाटर, बिना बिना टमाटर। टमाटर। तिवरा भाजी बिना टमाटर, आलू बरी बिना बिना टमाटर, टमाटर। चिकन करी, अंडा करी, पताल चटनी बिना बिना टमाटर, टमाटर। लाल टमाटर, महंगा टमाटर, दू सौ रुपया किलो टमाटर। लाल टमाटर, महंगा टमाटर, दू सौ रुपया किलो किलो टमाटर। टमाटर, दू सौ पर काकर वजह से मिठावत हे, ये नहीं मालूम इसे। अब जब घर में टमाटर नहीं डलत हे या बिना टमाटर के सब्जी बनत हे, तब पता चलत हे कि भैया, असली टेस्ट कहाँ हे? टमाटर में। यहाँ है, टमाटर में। और वाकई में भाई, टमाटर इतना महंगा हो गया ना कि हालत खराब हो गई है सबके। ये तो साल में एक बार जरूर ऐसे होता है कि टमाटर महंगा जरूर होता है। तो बस, टमाटर के ये किस्सा हे। और संगवारी हो, आप मन भी बताओ कि आपके घर में भी बिना टमाटर के सब्जी बनत हे कि नहीं हे। अउ सबसे बड़ी बात हे, बनत भी हे तो सब्जी मिठावत हे कि नहीं मिठावत हे। त कमेंट्स में हमला बता दू। और संगवारी हो, इतना दिन से चैनल में हमन वीडियो बनावत हन, त हमर चैनल ला लाइक और सब्सक्राइब कर दो संगवारी हो, ताकि हमू मन अइसे सपोर्ट मिलते रहे कि हमन आप मन बर अइसे वीडियो वगैरह बनाते रहन। तो अगले वीडियो तक हमन ला दो विदा। चलते हन संगवारी हो। जय जोहार।